Shalom, dahin sayu jima men itam lim, sayu pepsuk jang ulaan men itam lim, hino' pun itam te'. Itam bersyukur ji dau yang Tuhan na men itam, itam deng naikkan pujian syukur tam men Tuhan tam. Sepanjang ji migu anih Tuhan uh menyertai itam lim, hino' pun itam te', baik alem sekulah tam, baik alem hadui tam. Itam percaya Tuhan yang terlalu dekaya' dahin halam Tuhan alem setiap peribadi tam. Em payan tam masuk alem puji dan sembah tam ke, una' loh itam nai pala Tuhan, itam nai ngeliwa kenep tam hunan Tuhan, meka peng tam jima anih alem usu Tuhan, jat pimpinan Tuhan yang menyertai itam lim. Aku akei penghormatan men Pastor Musa yang geri tam alem doa pembukaan. Ya, sewat lal sebayang. Lim hak lu' kame', Tuhan, an kame' ju men Ika'. Avin kalo' jam bahawa asi Tuhan, halam Tuhan kelalau dekaya' te' kame' anak-anak Ka', Tuhan. Lan pa, Tuhan, alem kuri dau, alem kuri migu aleng uh kame' lalui, kahum tuk aleng kat an kame' nalo nga, tusah ka te' te' usun tana anih, Tuhan. Bi kalo' jam Tuhan nusi' pernah sang tai melak kalo'. Avin hanunan Tuhan te' jihavah jima anih, kame' deng nai alem masa nai pepeng, lan pa secara online. Bi kame' nai pepeng piji kenep kinah kame', Tuhan, nai mahak Ika', nai ngetalau Ika' melalui kuri-kuri lemkan lagu, bahkan nai kelenghi dahum. Tuhan, avin huna kalo' meka, mejai lim kalo' aleng ala pelayanan jima anih, Tuhan. Men panyin Ka' aleng geri kalo' alem puji-pujian, bahkan aleng penyanyi latar, kalo' aleng bermain muzik, aleng mengendalikan multimedia. Nunan pa karen, line aleng an kalo' pakai lahu', Tuhan, bai nah lim na an Tuhan kendalikan. Bai nah, Tuhan, melalui ibadah kalo' jima, aran Ka' tua nah, Tuhan, an kalo' hak, an kalo' ju. Nunan pa men panyin Ka' khususna aleng sang nira dahum jima anih, Tuhan. Bai nah melalui kebenaran aleng tiah-tiah kalo' belajin jima anih memenuhi keperluan rohani kalo'. Pulang uli kalo' mengawan, bahkan selesai daripada kebaktian anih, Tuhan, kalo' nusi' sang menerima kekosongan. Bi penuh berkat aleng nai men Tuhan. Terima kasih Tuhan, jang ulaan kalo' meka, mejai peng kalo' jima anih lem usu Ka'. Kuasa lidem, kegelapan yang ingin mengganggu arah tujuan fokus ibadah kalo' jima anih, Tuhan. Lem aran Tuhan Yesus Kristus anak Ka' aleng ji, Tuhan nget su lim anan tehang kalo', Tuhan. Bai nah bulo maang, Tuhan, aleng melayani kalo' sehingga aran Ko' tua nah aleng an kalo' hak alem ibadah kalo' jima anih. Anih ketalau kalo', Tuhan, lem aran Tuhan Yesus Kristus kalo' uh sebayang dahin bara sayu kenep, haleluya. Amin. Amin. Haleluya. Terima kasih men Pastor Musa yang geri tam alem doa pembukaan. Sebelum kita masuk dalam puji dan sembah kita, kita baca sebagai dasar kita pada pagi ini yang terdapat di dalam Mazmur 63, ayat yang pertama sehingga ayat yang keempat. Ayat yang pertama, Mazmur Daud ketika ia ada di padang gurun Yehuda. Ya Allah, Engkaulah Allahku, aku mencari Engkau, jiwaku haus kepada-Mu. Tubuhku rindu kepada-Mu, seperti tanah yang kering dan tandus, tiada berair. Demikianlah aku memandang kepada-Mu di tempat kudus, sambil melihat kekuatan-Mu dalam kemuliaan-Mu. Sebab kasih setia-Mu lebih baik daripada hidup, bibirku akan memegahkan Engkau. Demikianlah aku mau memuji Engkau seumur hidupku dan menaikkan tanganku demi nama-Mu. Haleluya. Mari kita datang di hadapan Tuhan. Kita naikkan satu penyembahan kita pada pagi ini sebagai doa kita, sebagai kerinduan kita. Haleluya, Yesus. Dengan hadir-Mu, Tuhan. Dengan hadir-Mu. Ku rindu memandang wajah-Mu, oh Tuhan, di dalam kekudusan-Mu. Bawa ku dekat dalam hati-Mu. Ku rindu mendengar suara-Mu, oh Tuhan, di tempat kudus-Mu sekarang. Mari kita naikkan lagi sebagai doa kita pada pagi ini. Penuhi hatiku dengan hadir-Mu. Ku rindu memandang wajah-Mu, oh Tuhan, di dalam kekudusan-Mu. Bawa ku dekat dalam hati-Mu. Ku rindu mendengar suara-Mu, oh Tuhan, di tempat kudus-Mu sekarang. Ku rasakan kasih-Mu dan indahnya kekudusan-Mu, penuhi dengan kasih-Mu. Diam di hadirat-Mu. Ku mengangkat tanganku dan ku bersyukur menyembah-Mu, penuhi dengan kasih-Mu. Diam di hadirat-Mu. Ku rasakan kasih-Mu dan indahnya kekudusan-Mu, penuhi dengan kasih-Mu. Diam di hadirat-Mu. Ku mengangkat tanganku dan ku bersyukur menyembah-Mu, penuhi dengan kasih-Mu. Diam di hadirat-Mu. Diam di hadirat-Mu. Diam di hadirat-Mu. Haleluya, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih atas kebaikan-Mu, Tuhan. Terima kasih atas kemurahan-Mu, Tuhan. Kami sangat bersyukur memiliki Allah seperti Engkau, Tuhan. Tuhan yang kami sembah adalah Tuhan yang hidup, berkuasa di bumi dan di syurga, Tuhan. Terima kasih atas kebaikan-Mu, Tuhan. Terima kasih atas kemurahan-Mu, Tuhan, dalam kehidupan kami, Tuhan. Kami ada pada saat ini, Tuhan, semuanya oleh karena kasih dan anugerah Tuhan. Bukan karena kuat dan gagah kami, Tuhan, tapi oleh karena Roh-Mu, Tuhan, yang memampukan setiap pribadi kami, Tuhan. Apa pun yang kami lalui, apa pun yang terjadi, Tuhan, satu yang kami percaya, kami melihat penyertaan Allah sangat sempurna dalam kehidupan kami, Tuhan. Sekalipun keadaan dunia pada saat ini, Tuhan, membuat kami takut, membuat kami risau, tapi kami percaya pengharapan kami, Tuhan, hanya di dalam Engkau, Tuhan. Oh, kami rasakan kasih-Mu, Tuhan, dalam kehidupan kami. Oh, haleluya, Yesus, Tuhan. Oh, haleluya, Roh Kudus, berkarya Roh Kudus-Mu di tengah-tengah kami, Tuhan. Ku rasakan kasih-Mu dan indahnya kekudusan-Mu, ku hidup dengan kasih-Mu. Diam di hadirat-Mu. Ku mengangkat tanganku dan bersyukur menyembah-Mu, penuhi dengan kasih-Mu. Diam di hadirat-Mu. Diam di hadirat-Mu. Haleluya, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih atas kasih-Mu, Tuhan. Terima kasih atas pengorbanan-Mu, Tuhan. Terima kasih atas kemurahan-Mu, Tuhan, dalam kehidupan setiap pribadi kami, Tuhan. Terima kasih atas kesempatan yang Tuhan berikan kepada setiap pribadi kami, Tuhan. Kami percaya begitu besar kasih Tuhan dalam kehidupan kami. Begitu besar dalamnya kasih-Mu, Tuhan, dalam kehidupan kami. Terima kasih, Tuhan. Dengan apakah kami balas segala kebaikan-Mu, Tuhan, selain puji dan sembah kami kepada-Mu, Tuhan? Terima kasih, Tuhan. Berkaryalah Roh Kudus-Mu di tengah kami pada pagi ini, Tuhan. Di mana pun kami berada, Tuhan, baik kami di rumah masing-masing, kami percaya Roh Kudus-Mu, Tuhan, yang bekerja di tengah-tengah kami. Jamah setiap hati kami pada saat ini, Tuhan. Engkau puaskan setiap hati kami, Tuhan. Yang rindu, Tuhan puaskan, Tuhan penuhi dengan hati yang, hati seperti hati hamba. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih atas kebaikan-Mu. Terima kasih atas kemurahan-Mu, Tuhan, dalam kehidupan kami. Haleluya, Tuhan. Ini doa, ini pengharapan kami, Tuhan. Kami naikkan dan kami peralaskan hanya di dalam nama Tuhan Yesus, yang percaya katakan amin. Haleluya. Beri kemuliaan untuk Tuhan kita. Haleluya. Oke. Kita naikkan pujian kita kepada Tuhan. Kita naikkan, itam ju lu' tam, syukur tam men Tuhan jima anih. Limhak dahin lukui manika tuah uruhan. Abini kana alam tekep anha. Ngai pejilahn, ngai mahap Tuhan. Itam ngai pejilahn, alem halem. Alem sayu se ngai la ungyange sayu itang. Itam ngai pejilahn, ngai mahap Tuhan. Hino hino akui, pahakiha hirang hirangku, pahakiha alam na, kiala yang bange. Ak ak na aran Yesus, ak na aran Yesus, aran na dang bejubelwa. Ngai pejilahn, ngai mahap Tuhan. Itam ngai pejilahn, alem halem. Alem sayu se ngai la ungyange sayu itam. Itam ngai pejilahn, ngai mahap Tuhan. Hino hino akui, pahakiha hirang hirangku, pahakiha alam na, kiala yang bange. Ak na aran Yesus, ak na aran Yesus, aran na dang bejubelwa. Aran na dang bejubelwa. Aran na dang bejubelwa. Haleluya, haleluya. Ampa eng ta masuk alem surat Tuhan jima ni itam, kita naikkan satu penyembahan kita. Persiapkan hati kita sebelum kita sama-sama belajar akan firman Tuhan yang dibawa oleh hamba-Nya pada pagi ini. Kita persiapkan hati kita, kita persiapkan telinga rohani kita untuk sama-sama belajar pada pagi ini. Haleluya, Tuhan. Hadirat-Mu, ku bersujud. Kami kembalikan pujian syukur kami kepada-Mu, Tuhan. Sebagai hormat kami kepada Engkau, Tuhan. Hanya Engkau yang layak terima puji dan sembah kami, Tuhan. Kami serahkan setiap hati kami pada pagi ini ke dalam tangan-Mu, Tuhan. Kami buka hati kami, kami buka telinga kami, Tuhan, untuk sama-sama belajar akan firman-Mu pada pagi ini, Tuhan. Biarlah Roh Kudus-Mu, Tuhan, yang menjamah setiap hati kami pada pagi ini, Tuhan. Biarlah firman yang akan kami pelajari pada pagi ini, Tuhan, berbuah dalam kehidupan setiap peribadi kami, Tuhan. Menjadi dasar bagi setiap peribadi kami, Tuhan, sepanjang kami meniti kehidupan kami di bumi ini, Tuhan. Kami percaya penyertaan Tuhan dalam kehidupan setiap peribadi kami, Tuhan. Oh, haleluya, Yesus, Tuhan. Haleluya, Tuhan. Di hadirat-Mu, Tuhan, kami pada pagi ini, Tuhan, membawa hati kami, Tuhan, membawa pergumulan kami, Tuhan, membawa beban yang ada pada kami pada pagi ini, Tuhan. Di mana pun setiap peribadi kami ada pada pagi ini, Tuhan, lawat setiap peribadi kami, Tuhan, yang dalam kelemahan tubuh badan pada saat ini, Tuhan. Tuhan yang memberi kesembuhan. Yang dalam berdukacita, Tuhan yang memberi kelegaan pada saat ini, Tuhan. Kami percaya akan kebaikan, kemurahan Tuhan dalam kehidupan kami, Tuhan. Oh, haleluya, Tuhan. Mari Roh Kudus-Mu, Tuhan, bekerja di tengah kami pada pagi ini, Tuhan. Berkati juga hamba-Mu yang bawa kami dalam perkongsian firman-Mu pada pagi ini, Tuhan. Pakai dia, Tuhan, menjadi penyambung lidah Allah di tengah kami pada pagi ini, Tuhan. Memberkati setiap peribadi kami, Tuhan. Oh, haleluya, Tuhan, haleluya, Roh Kudus-Mu, Tuhan. Kami kembalikan pujian dan syukur kami kepada-Mu, Tuhan. Hanya Engkau yang layak menerimanya, Tuhan. Oh, haleluya, Tuhan. Ini doa kami, Tuhan. Ini kerinduan kami, Tuhan. Kami naikkan dan kami peralaskan hanya di dalam nama Tuhan Yesus, yang percaya katakan, amen. Haleluya. Beri kemuliaan untuk Tuhan kita. Sayu jima lim itam anak-anak Tuhan, alang hawa peji dahin peng telok melalui online jima ni. Itam meju aran Tuhan awin Tuhan usi iha peletu melak itam, lanpa itam alem murip ani ngejelo kahum naan tusah ti alem murip tam. Itam berbangga pesaya te ji Tuhan alang murip, Tuhan alang am peletu pasan. Hati aran na Yesus Kristus, Tuhan lake pakurip tam. Menadi itam u piah-piah mahak meju Tuhan, ngetalau Tuhan, ngejelo kuri-kuri lagu. Dahin kerai ani itam panak paharin sang ala ok hawa laan ngawan tam kelanghi tebara Tuhan, alang jadi ngoyok tam, alang masi itam, alem itam murip jaki ha usun tana ni pidah ubui Tuhan man itam. Jadi awin anan jihma ni akui geri telok panak paharin lim nyinang surat Tuhan alang an tam piah-piah belajan, ti alang ala te alem Rom ataupun Roma tulan 12. Akui basa men itam joh aleng ke-12. Ya, Roma 12, itam basa ayat 12. Akui basa men itam alem dahun bahasa una, men wanan aku basa alem dahun tam Kayan. Alem dahun daha alok kuma, bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan dan bertekunlah dalam doa. Alem dahun tam Kayan kuma nuni, melu alem kina tam dahin aru kenep te alem kate dahin tangen paan te alem sebayang. Aku geri itam sebayang jaki. Tuhan Yesus, terima kasih. Kame bara sayu kenep awin hawa aleng an Tuhan ok men kalo panak paharin laan jima ani. Ngawan kame ne kelenghi surat Ka, tebara Ka, aleng deng masi kame. Tuhan, panyin Ka hu basa dahum aleng te ti alem Roma 12 ayat 12. Kame sang kelenghi daho tangen aleng te ti alem joh ani. Roh Kudus, masi na kame. Panyin Ka aleng Im mubui geri dahum men kame jima ani. Tuhan, ani panyin Ka. Akui penu-penu nyene te Ka beluak maang. Im menai na dahum te ba kui. Im katuk akui duan beluak maang. Baina haut liap daho aleng musang men ba panyin Ka jima ani, daho aleng nai men kenep Ka sediri, Tuhan. Amai, terima kasih. Panyin Ka akai ja Ika masi haut laung anak-anak Ka aleng melo kelenghi dahum jima ani. Tuhan, berkati haut kame aleng kelenghi dahum jima ani. Awin kame penu-penu pesaya, Tuhan, dahum ani iha na daho aleng murip, daho aleng teneng, daho aleng an peletu te pasan menuna dahalem di, malem ani dahin ateng-ateng baya. Kame ngina, Tuhan, dahum jima ani memberkati kame lim aleng kelenghi na. Terima kasih, Tuhan. Im ngenyu panyin Ka, Tuhan, te kenyu aleng nai men Roh Kudus Ka. Baina dahum jima ani masi kame lim. Terima kasih. Akui sebayang men anak-anak Tuhan aleng melo kelenghi dahum jima ani. Awit te aleng lemak batung, aleng bahat kenep, aleng pasi kenep. Akui sebayang tingan kuasa Roh Kudus aleng maok kemenangan, maok denak, maok age, maok sayu noh men kame. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Ika te dahin kame jima ani alem haut amin kame. Panyin Ka sebayang mekalim hawa ni te alem ayak Tuhan, te alem aran Yesus Kristus, lake pekurip kame aleng nyalam kame. Amin. Jemaat Tuhan aleng an Tuhan Yesus nyalam. Dahun Tuhan aleng ak basa men itam jima ani, iha na ji daho tangen aleng nai men Rasul Paulus, ji panyin Tuhan aleng maok urip na nyadui men Tuhan, pedenga surat Tuhan. Dahin laho, surat Tuhan aleng ak basa men telo jima ani, ji daho tangen laho men telo panak paharin lim. Ti alem joh surat Tuhan aleng ak basa men itam alem Rom tulat 12, joh 12 menan di, te telo daho tangen aleng te alem joh ani aleng perlu an telo pelemana. Aleng lubun ji, iha na daho tangen aleng kuma, melu na alem kina. Anak Tuhan aleng an Tuhan Yesus nyalam. Nun tawit na itam melu te alem kina tam aleng an tam hipun, aleng an tam ngioh, aleng an tam gem kerain? Nun tawit na itam perlu melu. Akui pelemana te kuri-kuri tuk, te kuri-kuri tawit alang tekep ngawan tam melu te alam kina ani. Ati lubung ji, avin kina tam te alam Yesus Kristus ihana kina alang menjanjikan urip ngeliman. Ani an tam ala te alam Yohanes 3 ayat 16, alang kuma avin Tuhan kelale nyalam usun tana, iha menai anak na Yesus Kristus, ja kelunan alang pesaya te iha ala urip. Avin anan ika dahin akui alang hipun kina te alam Yesus, tekep itam melu kenap, avin itam hipun urip ngeliman man uh itam ala Tuhan Yesus alam kenap tam jadi Tuhan dahin lake pekurip tam. Alang kedua, alang tawit na itam melu te alam kina tam ani. Ati itam boleh nyinang te alam Yohanes tulan 15 joh 16. Te alam joh ani kuma, Yesus milih ika, Yesus milih akui jadi anak na. Wow, itam bangga. Tuhan memilih itam jadi anak na. Avin itam digelar anak Tuhan. Tidakkah itam patut berbangga? Patut tam melu kata, avin itam ani hipun status anak Tuhan. Haleluya. Alang ketelo, alang tawit na itam tekep melu te alam kina tam te alam Tuhan. Ati ak ala te alam Ibrani tulan 13 joh 8. Ibrani 13 ayat 8. Alam joh ani kuma, Tuhan alang im pesaya, Tuhan alang ak pesaya, ihana Tuhan alang am peletu tepasan. Menuna, dahlem dih, jima ani atang-atang baya, Yesus usi ang tepasan, kuasa na, halam na, asi na, te ika dahin te akui. Wow, itam melu, avin Tuhan ka, Tuhan kui, ji Tuhan alang kekal, alang am peletu berubah. Haleluya. Alang kepat, alang tawit na itam perlu melu te alam urip kina tam ani te Tuhan, avin Tuhan alang an tam pesaya ani, iha janji sang peji dahin tam atang ka urip tam. Aran Allah tam ihana Immanuel. Iha paan te dahin telo. Lan pe itam am nyinang iha, avin Tuhan ani roh, iha belua. Bi iha te dahin tam. Avin anan Paulus nangan kelunan Kristin alang te ha Rom, alang uh jadi anak Tuhan, daha tekep melu te alam kina daha. Jima ani itam panak paharin, alang anak-anak Tuhan, tekep telo melu alam lu tam ngioh Tuhan. Nusi arti na itam am ngejelo masalah. Ngioh Tuhan ani adang te masa itam petelunga dahin pesak, dahin kate, dahin perah. Bi tegu tam pelemana kina tam te Tuhan ani, ji kina alang tekep ngawan tam melu, avin te alam kina tam te janji-janji Tuhan alang murip. Ya. Jadi alang kedua, daho tangan alang an telo kelenghi te alam joh surat Tuhan alam Rom 12 joh 12 menadi. Alang kedua ihana aru kenap alam kate. Wah, menadi surat Tuhan nangan ika dahin akui, ja alam kina tam alang an tam hipun kere nih, itam melu kenap, avin kina tam mengandung janji-janji Tuhan. Janji urip, janji perlindungan, janji asi halam na, dahin janji na peji dahin tam atang ka urip tam. Nah, alang kedua ani ihana itam perlu aru kenap alam kate. Kate tini ihana marung masalah. Ya, alam haut laung tam, haut amin tam, akui pesaya masam-masam masalah, masam-masam kate alang an tam ngejelo, alang an tam nelunga alam urip ani. Selagi itam murip te usun tana ani, selagi hanana itam sang ngejelo kahum naan tusa, kahum naan kate, kahum naan pesak. Ngejelo suara gembala minggu alang uh redi, akui bara Tuhan Yesus nusi iha pernah. Itam alang murip ngioh iha ani, nusi te tusa, nusi te kate, nusi te perah, nusi te ume. Tuhan Yesus nusi ha janji anan. Alang an na janji iha sang te peji dahin tam atang atang ka urip tam. Jadi anak Tuhan, alang an Tuhan Yesus nyalam, ika alang melo amin ka kreni, alang kelenghi dahun Tuhan ani, surat Tuhan koma, sayu telok aru kenap alam telok ngejelo no kate. Ika alang ngelepeng melok te amin ka awin ika prah, awin ika kate, ataupun ika ha uma prah kreni. Surat Tuhan koma, aru kenap te alam kate ani. Dahin ika alang hipun kate, mungkin te masalah alam keluarga ka, alam amin ka. Surat Tuhan nangan itam perlu aru kenap alam kate. Jadi akui ngenap geri telok nyineng surat Tuhan alang te te alam 1 Korintus tulan 10 joh 13. Alang pehitok itam, kelunan-kelunan alang ngina te Tuhan. Te alam joh ani, bara man itam Tuhan nusi ha peletu kelong itam anak-anak na alang an na nyalam ngejelo kate, ngejelo tusah, melampaui uah alang an Tuhan ok man itam. Paham Tuhan hat setakat kemampuan tam berdepan dahin masalah. Jam Tuhan. Ngio ayat ani firman Tuhan koma, pencobaan yang kamu alami ialah pencobaan biasa yang tidak melebihi kekuatan manusia. Sebab Allah setia dan karena itu Ia tidak membiarkan kamu dicobai melampaui kekuatanmu. Waktu kamu dicobai, Ia akan memberikan kamu jalan keluar sehingga kamu dapat menanggungnya. Wow, ani janji Tuhan. Jadi, awin anan itam panak pahrin lim, alam kate telok morip te usun tana alang hu tasak kanan dosa ani, itam perlu aru kenap. Te alam ita menghadapi masam-masam tusah alang ne atang dahin tam. Awi ha kate alang im hadapi kreni, prah alang te te batong ka, surat Tuhan alam 1 Korintus 10 ayat 13 koma, paham Tuhan, jam ha kekuatan alang te te ika. Nusi ha kelong kate anan sang mete ika melampaui kekuatan ka. Awi Tuhan membenarkan ika ngejelo kate alang im hadapi kreni, hituk iha te peji dahim. Iha ma ok uah men ika ngejelo kate anan. Oke, jadi alang kedua, alam Ibrani 13 ayat 5. Joh ani koma, ani daho alang pehituk men kelunan alang kawa marung tuk ligit, kelunan alang kawa marung tuk belaja urip. Alam Ibrani 13 ayat 5, surat Tuhan koma, "Aku sekali-kali tidak akan membiarkan kamu." Oh, nusi peletu akui sang kelung kelo. Nunan dahun Tuhan men ika alang tusah kenap, alang bahat kenap, awin tawit am sukup ligit, tawit am te hadui, tawit masalah alam keluarga ka. Surat Tuhan kuma, nusi Tuhan peletu melek itam. Jadi, ani tawit na surat Tuhan nangan itam ja aru kenap alem itam petelunga dahin kate. Kemudian alang te te alem Roma 5 ayat 3. Ya. Tuhan nyihu itam aru kenap te alem kate tam awin ngio Roma 5 ayat 3, ya koma, kate alang an tam hadapi, alang an tam nelunga. Surat Tuhan te alam Roma 5 ayat 3. Nanti kate alang an tam hadapi ma ok man itam aru kenap. Kate alang an tam telunga ani katuk ika dahin akui belajan aru kenap alem kate. Akui paham, tegu itam prah, tegu itam tusah, usi ani ji kat alang hayu man itam. Bi kadang-kadang pedong-pedong Tuhan kelung kat nuni atang te batong tam, atang te urip tam, ja itam belajan aru kenap. Ya, ani alang te te alam surat Tuhan alam Rom tulan 5 joh alang katelo ani. Dahin alang te te alam Yakobus tulan 1 joh 3. Ya. Kate ataupun pesek pencobaan alang an tam hadapi alam urip ani. Dia dapat menghasilkan ketekunan. Itam belajan aru kenep. Jadi kate alang an tam hadapi, entah itu penyakit, masalah, nun alang an tam hadapi. Ani ji cara Tuhan memproses, membentuk itam, ja itam belajan aru kenep. Bejuaran Tuhan. Telo nyineng daho tangen alang te alem surat Tuhan, alang te alem Roma 12 ayat 12 manadi. Alang ketelo iha na tangen paen alem sebayang. Jadi telo daho tangen alang an telo nyineng te alem Roma 12 ayat 12. Alang lebun ji menani iha na nyihu itam melu alem kinatam ngiau Tuhan. Alang kedua, nyihu itam aru kenep alem itam ngejelo tusah, ngejelo kate. Alang ketelo, alang baya lo. Daho tangen alang telo nyineng te alem Rom tulan 12, joh 12, iha ti nyihu itam tangen paen alem sebayang. Ja nuno telo alang kelanghi dahun Tuhan jih mani. Te ki tam tangen paen alem sebayang ya, ataupun mang tam ute ayah. U sara ni ta sebayang. U tutek ni ta akai te Tuhan. No pa Tuhan maok na. Usi na sebayang ani. Usi Tuhan ani lan kurik sebayang kui. Nusi te ji kelunan alang hipun kenep alang nunan man itam. Ketalau kui te Tuhan, akai kui te Tuhan, ja itam anak Tuhan alang hipun kenep alang paen ngenep sebayang, akai te Tuhan. Itam tutek kelanghi daha koma sebayang ani iha na henga ataupun nafas urip beluan tam. Sak telo palmana kerang. Awi telo am ngengan, secara batung, artina telo matei. Rohani tam, doa sebayang iha na nafas rohani yang membuktikan bahwa ika ji kelunan alang murip te alem roh ka. Dahin sebayang lahu iha na itam berhubung dahin Tuhan, itam petengaran dahin Tuhan. Awi ika, awi akui am sebayang, artina lebun ji itam u matei alem kinatam. Alang kedua artina lusi ni tam peletu tengaran dahin Tuhan laan. Jadi ngejelo surat Tuhan jih mani, Tuhan ngejelo Rasul Paulus nangen kelunan-kelunan alang u maok urip na man Tuhan, alang u jadi anak Tuhan, ja daha tangen paen alem sebayang daha. Telo nyineng te alem Filipi bab 4 ayat 6. Alem joh ani kuma, janganlah hendaknya kamu kuatir tentang apapun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Joh surat Tuhan ani kuma, mang tam kawa. Nun palang na ika kawa, joh surat Tuhan koma, im geri na man Tuhan, im bara na man Tuhan ngejelo sebayang ka. Halo. Itam sebayang. Itam bara kenep tam man Tuhan. Itam bara nun masalah tam man Taman tam alang te ha surga. Jadi surat Tuhan nangen itam, ja itam tangen paen alem sebayang. Ji rujukan firman alang ak ala te alem Mazmur 50 ayat 15. Alang koma noni alem dahun bahasa: Berserulah kepada-Ku waktu kesesakan, Aku akan meluputkan engkau. Dan aku akan memuliakan Engkau. Alem dahun Kayan koma noni: Kahiasi na te Akui tegu kelo gak kate, Akui pa sang makao kelo. Ani janji Tuhan. Ika alang kelanghi dahun surat Tuhan ji mani, Tuhan koma, kahiasi na te Ha, kahiasi na te Ha, sebayang na te Ha, bara masalah ka man Iha, Iha koma Akui pa sang makao ika. Haleluya. Janji Tuhan, tegu itam kahiasi te Ha, Iha sedia sang masi itam, makao itam man masalah tam. Kerayani ji usun tanah ani berdepan dengan masalah penyakit Covid-19. Nuno telo panak paharin lim, te ke tamu sara sebayang. Te lan kah kui kelenghi, te lan kah kui basa alem media sosial. Kahum bale lem koma upana, dahun ta nusi ita haman, nuno ta kai laan, ukuri hangun ta kai na nun, pe perah Covid ani sak-sak ne piat. Nunan dahun dah balai. Jadi, akui nangen itam anak Tuhan. Mang putus asa. Mang ngetak sebayang. Akai, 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 akai. Abin masa Tuhan dahin masa tam nusi hap ya. Akui pesaya ji sayu perah Covid-19 ani. Ja mapang anak-anak Tuhan te ji usun tanah ani, ja itam peji alem kina tam. Nusi kira men gereja ano, nusi kira denominasi ano. Itam peji alem kina tam. Itam akai te Tuhan, kahiasi te iha. Jadi jihmani akui nangen anak-anak Tuhan, mang itam tai nunarana putus asa te alem itam sebayang te Tuhan. Oke? Alang baya lo, rujukan firman Tuhan alang akui geri telo nyineng, alang te alem Mazmur 55 ayat 23. Oke? Alang koma, serahkanlah kuatirmu kepada Tuhan, maka Ia akan memeliharakan engkau. Tidak untuk selama-lamanya Dia biarkannya orang benar itu goyah. Alang te alem dahun Kayan alang koma noni: Ok na kawa kenep kam men Tuhan, iha pa sang tuai ika. Halo, umat Tuhan. Ngejelo sebayang tam, itam bara men Tuhan nun alang na kenep tam kawa, nun alang na itam ngihaw, nun alang na itam takut. Bara men Tuhan. Joh ani Tuhan koma iha pa sang masi itam. Haleluya. Meju lan aran Tuhan. Jadi jihmani anak Tuhan, alang an Tuhan Yesus nyalam. Ji hangun la ana kui koma, surat Tuhan alang an telo kelenghi jihmani, ihana daho tangen Paulus men kelunan-kelunan alang pesaya Yesus alang te ha dale Rum. Ja daha melu te alem kina daha ngiyo Tuhan. Alang kedua, ja daha aru kenep alem kate alang an daha ngejelo. Abin itam jam, kelunan Kristen alang murip te alem dale Rum tegu jaka ani, kahum daha alang an daha pekate, an daha lematai. Jadi, Paulus nangen daha, ja daha aru kenep te alem kate. Ya, abin nusi te Tuhan kelung daha. Kemudian alang baya lo men adi alem joh Roma 12, joh 12 ani, nyihu itam ja paan tangen te alem sebayang tam. Meju lan aran Tuhan. Akui ngina jihmani surat Tuhan ani nangen telo panak paharin lim. Ja alem telo ngina ngiyo Tuhan ani, itam tekep melu kenep. Abin kina tam te Tuhan ani adalah ji kina alang mengandung janji Tuhan. Dahin lahu lan pa itam ngejelo kate te usun tanah ani, ji kate alang jaki kah. Alem itam ngejelo kate, Tuhan paan te dahin tam atang kau urip ani. Nah alang baya lo men adi, tangen kui ja anak-anak Tuhan alang te haut amin tam, haut laong tam ala masa sebayang tangen-tangen. Akui nangen haut keluarga tam ala masa pepeng, mahak Tuhan, meju Tuhan, basa surat Tuhan, sebayang. Geri nun alang na itam kawa, na itam takut. Meju lan aran Tuhan. Menutupi surat Tuhan alang akui geri men telo jihmani, akui ngina itam na ji nyanyi: Hati Tuhan tak pernah janji langit selalu biru. Wah, ini memang awi kurik mena dike. Nusi te pernah Tuhan janji itam alang ngiyo te hane am te masalah, am te tusah, am te perah. Bi alang ana janji, iha sang te peji dahin tam paan. Itam na nyanyian ni, men o lagu ni na iha kui menutup peng tam jihmani jelo sebayang. Jemaat Tuhan alang te hamin, itam boleh na lagu ani. Avin lagu ani pahitok itam. Walaupun itam ngejelo kahum tusah alem tam urip te usun tana ni, bi nusi te Tuhan melek itam. Tuhan tak pernah janji, langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji, jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Haleluya. Kita kalanjangun. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Haleluya, haleluya, amin. Amin, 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 haleluya. Oh, haleluya. Tuhan, jima ani dahom pahitok kame, alem urip kame ngina te ka. Tep tekep kame melu avin janji Tuhan men kame. Ya na Tuhan ma ok urip ngeliman men kame. Tuhan janji laho te peji dahin kame, lan pa kame ngejelo kahum naan tusah alem urip ani. Meju lan aran ka, Tuhan. Haleluya. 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 Amay, terima kasih Tuhan Yesus, sayu lan kenep avin jima ani ikam ok hava men kame nay ngeluap ha unan ladung aran ka, mahak dahin meju ika. Avin adang ika tekep an hak. Adang ika tekep an ju. Avin ika Tuhan alang ningan. Tuhan alang murip. Tuhan alang an peletu pasan man una dahalem di, jihima ni dahin atang-atang baya. Haleluya, kame bangga, Tuhan, hipun Tuhan alang murip. Tuhan alang janji peji dahin kame alem tusah dahin senang kame atang kau urip ani. Haleluya, meju aran ka, Tuhan. Katok ka jima ani nyihu kame melu alem kina kame. Nyihu kame aru kenep alem kame ngejelo kate. Dahin nyihu kame tangen paan te alem sebayang kame. Haleluya. Terima kasih Tuhan, ika memberkati peng kalo ngejelo online jima ani. Men aring peng ani di kame u mahak meju ika. Dahin kame u kelenghi dahom. Dahin Tuhan, keray ni panyin ka la hava ni ngavak sebayang. Akui geri lim, meju lim anak-anak Tuhan alang te alem amin daha, man daha nyam alang dauk atang kelunan alang muku. Akui akai daha Tuhan Yesus alang napai kame lim. Lemmingen kame man lim tingan-tingan perah kuto COVID-19. Panyin ka sebayang dahin penuh kina kui. Teguh daha Yesus alang murip, alang napai kame, alang te alam batung kame. Tingan perah usi dang lekat te batung kame. Meju aran Ka, Tuhan. Akui panyin Ka mengikhtiharkan lim anak-anak Tuhan alang te alam jemaat Tuhan, BEM Taman Tunku Bahasa Kayan. Tuhan, Ika alang tuboh dalo. Nunan pa daha alang habe laho, Tuhan. Akui pasaya, Tuhan. Asi Ka, tingan Ka, alang puboh, alang nyapau nyingau anak-anak Tuhan lim. Lan pekrai ni, Tuhan, usun tana ani ngihau, ngetiwet, takut te perah Covid 19 ani. Bi kame sebagai anak Ka, Tuhan, alem nunun situasi, Tuhan, kame nyeneng te Ka. Tuhan kame alang berkuasa te ujung lim perah, termasuk Covid 19. Mejulan aran Ka, Tuhan. Panyin Ka sebayang mengangkat kelan umat Tuhan alem hadui dalo te minggu alang maring ani. Alang nyadui dehen perita, alang nyadui dehen kompeni, alang te ha banget, alang te ha usun tana. Akui sebayang, Tuhan, kuasa daha Ka alang napai umat Ka lim, dahin malaikat Ka laho alang lemingan dalo men lim kuasa-kuasa maut, kenep-kenep ja'ak kelunan. Terima kasih Tuhan. Mejulan aran Ka. Akui sebayang, Tuhan, Ika alang memberkati umat Ka. Akui sebayang men daha alang perah, alang te ti alam amin, alang te ha uma perah, alang te tino tua. Tuhan, Ika janji, Ika peji dahin kame alem kate alem tusa. Abin kame pasaya, Tuhan kame ningan. Teguh Tuhan ngena petage dalo harin kame alang perah. Unusi te alang tusa, alang an Tuhan na. Tuhan, mejulan aran Ka. Haleluya. Tuhan, akui sebayang. Akui jangun la'an, Tuhan, akui claim pirman Allah alang te alam Mazmur 121 alang koma, Tuhan Allah alang nyelung langit, Tuhan Allah alang nyelung tana, Tuhan Allah alang ampelutu tudu, Tuhan Allah alang ampelutu nyakudau. Iha na alang jaga lim anak-anak Na, mato men krai ani atang-atang baya. Terima kasih Tuhan. Nai na asi Ka, nai na berkat Ka, nyungai ti alem haut amin, ti alem haut laung kame. Haleluya, terima kasih Amai. Sebayang ani panyin Ka ti alem aran Yesus Kristus Tuhan, Lake pakurip kame, alang nyalam kame. Haleluya. Amen. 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 Jemaat Tuhan, sayu jima, Tuhan memberkati itam panak paharin lim. Terima kasih.